बड़े दिनां बाद वीडियो आई है, तां वीडियो लाइक जरूर करनी हो। शेयर, कमेंट जरूर करने हो। नालो चैनल नू सब्सक्राइब कर लेने हो ते नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन करने हो। ओए, ए भी नहीं ओंदा। ओए, ए तां बिल्कुल भी नहीं ओंदा। ए तां पूरा पेपर नहीं ओंदा मिंजो। ओहो, मैं थवेला झाड़ू लाया कर, तां इन्ना भारी खलाबला करी दित्या किताबां दा, तां पढ़ना तां कक्ख भी नहीं है, मिंजो पता है ना। लामदादा नी के। ओ डैडी, तुहांई भगवान न, तुहांई पास कराई सकदे, मैं पेपर कि'यां पास होआं, तां दस्सा मिंजो। थोलू, मेरे बाल इक उपाय ऐ। ओ डैडी, दस्सा ना तां। थोलू, मिली गेआ एकमात्र उपाय ना? तालू मैं बोलदा हा, पढ़, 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 नहीं पढ़ना तैं। ओ डैडी, मत मारा, ओ मत मारा। लामदा, ते पढ़ लैना हा तालू, तल बाबे तल। ओ मैं नहीं जाना, मैं नहीं जाना। लामदा, ते तलना कि नहीं, तुक्की के लेना मैं? तल, तल, जल्दी, तल, तल। ओ बापू, मैं नहीं जाना यारा, ओ बापू, नहीं जाना यारा मैं। ओ थोलू, तली पर तू टाप, दिख दो दो फायदे होई, दिख का किन्ना भाई लगिया। बाबे आले मिलियो ना करे, ओंदी वक्त काबिल ही होना। तल, तल, तल। तद्दा नहीं। ओम फट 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 स्वाहा। जो भी बाबा गंजू राम के पास आती, मुड़ के वापस नहीं जाती। लामदे दे, पैर बन्ने बाबे दे। जय बाबे दी। बाबा गंगू राम की जय। बाबा गंगू राम की जय। बाबा गंगू राम की जय। बाबा धन्य हो, धन्य बाबा, धन्य। बेटा, 5 प्लस 2 7 होती, तुम नीचे बोती। बाबा जी, इस लामजादे दे पेपर आइए, ते पढ़ने तरफ कोई ध्यान नहीं। तालू दिक्खो, इंस्टाग्राम पे ऐप भी चलांदा रैंह्दा। बाबा जी, कल्याण करा, कल्याण करा, मेरे मुंदे वो पाठ करा, पाठ करा, पाठ करा। क्या, इंस्टाग्राम चलांदा? बच्चा, ले मेरा अकाउंट फॉलो कर ले, 199, 200 फॉलो होई जाने बाबे दे। लामदादिया, तैं श्रद्धा कपूर, अमिताभ बच्चन, विराट कोहली फॉलो कित्ते हो, कने साड़ा बाबा गंजू राम फॉलो नहीं कित्या? फॉलो करो, कर फॉलो इयो। लामजादा नी के। बाकी दूजी गल्ल होंदी है पढ़ने ही, पढ़ने तां मैं भी तेरे ही हां। बाबा जी, मेरी रिक्वेस्ट है, तुहां नजर उतारी दा, प्लीज। बाबा गंजू राम की जय। बाबा गंजू राम की जय। ओहो, नजर आइए, बच्चा, बनने आइए। ओ जिनी भी बोलिया, सच्ची बोलिया, जेड़ा भी गंजू रामे बाल ओंदा, वापस नी जांदा करे। बाबा जी, ए दिक्खने हो मेरे थोलुए दी कुंडली, इन्नी बड्डे होइयै क्या बनना, कन्नै किन्ना पैहा कमाना? ए ला बाबा जी। साइन थीटा ऐ थू, कॉस थीटा बड़ी ऐ थू। हां। अच्छा, अच्छा। एह् गल्ल ऐ। एह् मुंडुए दे ना ग्रह बड़े भारे न। एह्दा शनि बड़ी ऐ केतु च, कन्नै केतु बड़ी ऐ शनि अल। हां, पर इक खरी गल्ल ऐ मुंडुए च। इयो सरकारी नौकरी मिलनी ऐ NRG दी, टॉप क्वालिटी दी। NRG, मुन्नू मेरा, मुन्नू मेरा सरकारी अफसर बनना। बाबा, थुआढ़े बाल आईफोन भी है, थुआढ़े बाल लीड भी है, एह्दा कारण क्या है, दस्सा मिंजो। बाबा के पास आईफोन होती, नेक बैंड होती, क्योंकि बाबा के पास पैसा होती। ओ डैडी, पिंडे प्रधान क्या करा इत्थू? हां, हो रे, चंपू क्या करा दा एह् तां? ओह्दा तां तां ही होई ऐ एह्। ओए, एह् तां पखंडी बाबा है, इन्नी मेरे मुन्नू गलाया हा, NRG दी नौकरी लगना, पर ओह् लग गया नरेगा ही त्याड़िया है। ओ डैडी, मैं तुहांजो पैह्ले गलाया हा, एह् बाबा पखंडी ऐ। मुन्नू, तिजो मैं दुत्ते मारे थवेला, माले ना? हां जी। तां हुन बाबे भी दुत्ते पौने न। गंजू राम, तू नहीं बचदा हुन।